Stats unãoarã niheamã, nu fudzits. Eu vidzui tsiva tsi nu aveam vidzutã pãnã tora shi nu shteam. Cum easti atsea paidushca pi prechi? Cari nã aratã sh-a nauã nica unãoarã? Voi sh-eu s-nvets, cum s-gioacã paidushca pi prechi? Eu shteam cã e mash ashitsi, un di mãnã cu alantu shi ahãt. Cum e pi prechi? Mai putets? Hai s-videm, cari nã aratã sh-a nauã? Mai bats unãoarã niheamã? Nu tuts, nu tuts, cãti un sau doi, ca s-videm niheamã shi ma lent, ca s-achicãsim cum easti. Haidi s-aplaudãm! Haristo multu! Pareia Pilisterlu!